Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma aysetma, anda ma tellim akken ma tellim ɣer la chaîne Issin TV, ansuf yes-wen ɣer tvidyut tis 39 deg ssensla Rwu Taḍsa. Tanemmirt i kra wi ɣ-d-ixedmen les j'aime, kra wi ɣ-d-ifkan awal aẓidan deg les commentaires, akked widak i ɣ-d-iceyyɛen tiseḍsayin yelhan. Widak d-yufan la chaîne-ayi-nneɣ d ijdiden, ur sfaqen ara uqbel, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen daɣen. Tzemrem ad ternum ula d kunwi ad tettekkim ɣur-neɣ, ttekkit kan ɣef tqeffalt-nni tazeggaɣt abonner seddaw la vidéo, i wakken ara ken-d-ittaweḍ kra umaynut i nesɛa deg la chaîne-nneɣ. Ass-a daɣen xtareɣ-awen-d kra n tseḍsayin, ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ayaw ad nebdut. Ad nebdu deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḥanin Gasi, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥanin. Illa yiwen wergaz illuẓ, mɛa ṣṣbeḥ iruḥ ɣer restaurant. Mi yekcem ɣer restaurant-nni, yufa-t akken kan i yettqeɛɛid lḥala, imir kan meḥsub i ldin. Isteqsa-t-id yemḍebber-nni n restaurant. Nni-as: "Mreḥba yes-k a gma, teḥwaǧeḍ kra?" Nni-as: "Usiɣ-d ad ččeɣ lpuli, ayaẓiḍ lmecwi ma tesɛiḍ." Irra-yas-d. Nni-as: "Mazal ur wjiden ara a gma-tneɣ. Mazal lḥal cwi, tura kan i hen-greɣ lfur, ahnan-a." Iɛedda iruḥ urgaz-ayi ɣer lfur-nni, ittmuqul ɣer yuẓaḍ-nni, inna-yas-d i yiwen. Nni-as: "Aha kan ay ayaẓiḍ, kečč dewwer kra, nekk daɣen ad ruḥeɣ ad dewwreɣ kra, tamlalit ɣer ṭṭabla ncallah." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Naǧib seg Buzeggan. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Naǧib. Inna-k yiwen wergaz inɣa baba-s d yemma-s. Mi d-ibedd ger ifassen n jjuj deg uxxam n ccreɛ, iḥkem fell-as 20 sna d lḥebs. Issawel-d wergaz-ayi, inna-yas i ljuj-nni. Inna-yas: "Kra n ṛṛeḥma, wah, ur ken-ɣaḍeɣ ara yeɛni akka nekk d agujil?" Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Kecci Brahem. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-k illa yiwen wergaz izweǧ d tlata lxalat. Yiwet n tikkelt, temmuger-it-id yiwet n tmeṭṭut deg tfamilt-is, deg twacult-is, testeqsa-t-id. Nni-as: "Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek lammi tuɣeḍ tlata lxalat. Lɛada-yi ur tcaṭ ara deg tmurt n Leqbayel." Nni-as: "Ad m-d-iniɣ." Inna-yas: "Tamezwarut d yelli-s ɛemmi, uɣeɣ-tt i wudem n baba. Tis snat d yelli-s xali, uɣeɣ-tt i wudem n yemma. Tis tlata tehwa-yi, uɣeɣ-tt nekki." Tessusem akka kra tmeṭṭut-nni, teqqel tessawel-d: "Ihi kemmel-iyi nekki d tis rebɛa, aɣ-iyi i wudem n Rebbi." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Saɛdi Saɛdi seg Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Saɛdi. Inna-k illa yiwen wemɣar d temɣart, sɛan dderya d imeqqranen, zewjen, guǧǧen, zedɣen deg temdint. Ma lla d imɣaren-agi ur steḥmlen ara ad ɛicen deg temdint, qqimen deg uxxam-nsen din deg taddart. D acu kan, amɣar d temɣart-agi ur d-mmezgen ara, ur ttemsefhamen, ur ttemlaɛin. Amɣar-agi ticki yebɣa ad ixdem kra, ad iffeɣ, neɣ ad iqḍu, neɣ ad iẓẓal, ad d-isemmeɛ kan akka d lehdur i yiman-is, bac ad d-tsel temɣart-is. Amedya, ad s-yini: "Atan ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ, atan ad ffɣeɣ ɣer uzniq, atan ad ruḥeɣ ɣer tḥanut." Xerṣum tamɣart-nni yeččur wul-is, ur tebɣi ara tamɛict-ayini. Lami d yiwet n tikkelt issawel-d, nna-as: "Atan ad ɛeddiɣ ad aɣeɣ luḍu." Tɛedda tekkes-d akk ayen ilan deg wul-is. Nni-as: "Ad k-d-wajhent ma kečč d argaz. Lmital-ik ttaɣen l'euro, kečči tettaɣeḍ luḍu." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ḥamid seg Buceqfa, la commune Ayt Rẓin, la wilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥamid. Gma-tneɣ Ḥamid, inna-k tadyant-ayi teḍra s tidet deg lǧiha-nneɣ. U deg lǧiha-nsen, inna-k belli abeṭṭix qqaren-as lmerḥum. Ihi, yiwet n twacult, neɣ yiwet n tfamilt deg lǧiha-nsen, sɛan lmeyyet, ruḥen ad t-id-awin deg sbiṭar. Yiwen n yergazen n twacult-agi iruḥen ɣer sbiṭar ad d-awin lmeyyet-nsen, ittraǧu zdat uportail-nni ad d-iɛeddi ḥedd akka n transport. Kra kan akka, iɛedda-d yiwen s ufurgu. Iruḥ ɣur-s urgaz-a, iḥbes-it-id, nni-as: "Wissen ma tzemreḍ a gma-tneɣ ad ɣ-teddmeḍ lmerḥum ɣer taddart-nneɣ?" Bu ufurgu-agi ittɣil iqsed d abeṭṭix, akken i s-qqaren deg lǧiha-nsen. Nni-as: "Acḥal n qenṭar, acḥal ikuja akked yes?" Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Kusayla Beǧǧu. Tanemmirt-ik a Kusayla. Inna-yak illa yiwen wergaz yesɛa tameṭṭut tessugget-ihen deg usuter n lqeḍyan. Anay ara d-yerr aqudim amezwaru ad d-ikcem axxam, nettat ad teɛnu: "Awi-d aya, awi-d ay argaz aya, awi-d aya, awi-d aya." Iḥuss-as belli tɛedda i tlisa. Lami d yiwen wass kan innuɣ-itt. Inna-yas: "A tameṭṭut, ad nemsefham deg wass-a d asawen. Mi ara d-uɣaleɣ uxxam, ma la nniɣ-d ssalamu ɛlikum, ṣafi bxir i lliɣ, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ teqḍuḍ ayen tebɣiḍ." Nni-as: "Ma ur d-sellmeɣ ara, sik ur lliɣ ara bxir." Nni-as: "Ur yi-d-ṭṭalab ara ad d-aɣeɣ uma d acemma." Tenna-yas: "Ihi dayen, nemsefham." Ɛeddan wussan d wussan, mi ara d-ikcem uxxam ur d-ittsellim ara. Tameṭṭut-nni daɣen teṭṭef deg wawal-is akken msefhamen, ur s-tessuter kra. Lami tufa d lekdeb ad teqqim kan akka ad tessusem ur s-teqqar ara, acḥal leḥwayeǧ i ixuṣṣen deg uxxam-a ad tt-id-yaɣ. Tɛedda txemmem, txemmem, tufa-d lfekra. Tenna-yas: "Ḥqa argaz ittẓalla. Ad ɛasseɣ mi ara ifak taẓallit-is ad yini ssalamu ɛlikum, u ad s-d-iniɣ imir ayen bɣiɣ." Lemmi d lweqt n tẓallit, iddem-d tayertilt ittẓalla, tameṭṭut Ṛebbi tɛuss-d ɣer uqerruy-is. Netta imir ifaq-as d acu i teqsed. Lemmi d-iweḍ akken ara d-yini ssalamu ɛlikum, iqleb-d ɣer tama tayeffust, inna-yas: "Talwit fell-awen", ɣer tama tazelmaḍt: "Talwit fell-awen." Taseḍsayt-agi sɣur weltma-tneɣ Wisam HMG. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ. Tenna-k illa yiwen semman-as Tasarut. Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi immut, ttasen-d ɣur-sen medden ad ten-ṣebbren. D acu kan, ufan-ten medden ur ḥzinen ara, ur ttrun ara. Isteqsa yiwen wayeḍ deg-sen, inna-yas: "Ayɣer yeɛni, wacu ur tettrum ur teḥzinem fell-as?" Nnan-as: "Lawah nesɛa ldubl." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ɛacur Ɛemmar Xuǧa. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-k yiwen umakur ikcem ɣer yiwen uxxam ad t-yaker, yufa dinna tameṭṭut, tameṭṭut-nni d tafinyant, d tameɛdazt tameqqrant. Ihi iddem kra wayen i s-iɛejben, umbeɛd yerwel. Lemmi d azekka-ya, tewweḍ tedyant ɣer iɣallen n laman, ɣer la police, steqsan-tt-id. Nnan-as: "Amek a tameṭṭut yettwaker wexxam-im, kemm ur tesliḍ ara uma d lḥess?" Tenna-yas: "A wen-d-iniɣ tidet kan." Tenna-yas: "Lhar deg uxxam ay lliɣ, sliɣ-d i lḥess. Lameɛna nwiɣ d argaz-iw, ugadeɣ ad d-yini kker a tameṭṭut ɛelli-yi-d lqahwa." Taseḍsayt-agi tettemcabaɛ ɣer tmacahut sɣur gma-tneɣ Ɛisa Ulexyari, seg At Wertilan. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-yak: "Iwwi-d ubrid uccen akked inisi msaɛafen-d, teddun lwaḥi yiwet yiwet. Lemmi ḥussen i ffad, ḥebsen-d ɣer yiwen n lbir ad swen. Ladɣa lbir-agi isɛa ttawil amek ara d-yagem yiwen zzi-s aman. Isɛa tajerrart, iɛelleq ɣur-s umrar akked ubidun. Mcawaren amek ara xedmen bac ad swen i snin. Msefhamen ad izwir inisi-nni, ad ikcem deg ubidun ad t-issehwa wuccen-nni alma yewweḍ ɣer waman, ad d-isew netta, umbeɛd ad s-d-iččar abidun-nni ad t-id-issali wuccen ad isew. Ɣer taggara ad s-d-issehwa abidun-nni d ilem bac ad d-yali inisi-nni. Ihwa inisi-nni iswa-d, iččur-as-d abidun-nni n waman, issuli-t-id wuccen-nni, iswa lammi irwa, umbeɛd ixdeɛ-it, igguma ad s-d-issehwa abidun-nni ad t-id-issali. Inisi-nni iruḥ lelg uccen ad s-d-issehwa abidun-nni, igguma. Inna-yas: 'Dinna ara teqqimeḍ, kellḥeɣ-k.' Iɛedda ixemmem, yufa-yas-d yiwet n lfekra. Inna-yas: 'Awah, dayen, dayen, ndemmeɣ, ur ḥwajeɣ ara ad d-aliɣ.' Inna-yas: 'Awah, ad teẓreḍ a lxir d ameqqran illan dagi lbir, nekk ur ɛlimeɣ.' Inna-yas wuccen-nni: 'D acu, d acu illan?' Inna-yas: 'Awah, ad teẓreḍ ayga n lǧifat i yellan dagi, tura kan i yi-d-banen, ur tent-ẓriɣ ara uqbel.' Inna-yas: 'Ad teččeḍ, ad teččeḍ, lxir ur ittfak ara.' Inna-yas: 'Wellah ar d ṣṣeḥ.' Inna-yas: 'Wellah ar d ṣṣeḥ.' Inna-yas: 'Aql-in rwiɣ lmakla.' Uccen-nni iɣleb-it ṭṭmeɛ, yerra deg lbal-is ad iṭṭer d akessar, ad iṣubb bac ad d-ičč. Ikcem deg ubidun-nni, inisi-nni iḥrec, iṭṭef deg ixef nnaṭnin n wemrar. Akken i d-iṭṭer wuccen-nni kan, inisi-nni yettali. Lemmi myagaren deg nnṣaf n lbir. Inna-yas wuccen-nni: 'D acu i d ccɣel-aya, ay inisi?' Inna-yas inisi: 'Akka i d ddunit, wa yettali, wa yeṭṭer.' Ikelleḥ-as imir inisi. Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Sliman Lwennas. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Akken i d-inna gma-tneɣ deg wawal-is, tadyant-agi teḍra s tidet, deg yiwet n taddart n tmurt n Leqbayel. Inna-k taddart ay d-iqsed akka, sɛan ccix lǧameɛ ittmexlil f les matchs. Iḥemmel nezzeh ad iferrej lfutbol. Yiwen wass, illa lmatch n JSK tleɛɛeb f la Coupe d'Afrique. D acu kan, lweqt n lmatch-nni izga-d deg lweqt n tẓallit n lɛica. Iḥṣel amek ara ixdem, yugad ad s-iruḥ ur t-ittferrij ara. Mi fukken taẓallit n lmeɣreb, iddem-d amikru, iweǧǧeh-d ameslay i lɣaci. Inna-yasen: 'Taẓallit n lɛica ay aytmaten ad tt-nẓall i ṭṭeyyar, le premier mi-temps, deuxième mi-temps.' Yiwen ukafar ikcem ɣer urubun n tkuzint. Lemmi s-tettekka tmeṭṭut i urubun-nni deg tqeffalt i wakken ara tjerreb-it, inṭeyyaṛ-d. Inna-yas ur isahel Ṛebbi ifassen-nni i d-isnulfan lmanaj. Yiwen wergaz isejbad f kra imeẓṭulen tessen lkif. Inna-yas: "Ḥram ɛlikum." Rran-as-d, nnan-as: "Wa ɛlikum leḥram." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Brahim Kecci si Timeẓrit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-k yiwen d amattar neɣ d aṭellab, ittruḥu merra ɣer tudrin, ittekki-hen d axxam axxam. Lemmi yewweḍ ɣer yiwen uxxam, bab-is meskin, ddukklent-as-d akk lemḥayen. Tečča-t-id meskin tarract, lxedma ur ixeddem ara, lehna ur tt-yufi ara. Isqerreb-as deg tewwurt, iffeɣ-d, inna-yas: "D acu i teḥwajeḍ?" Inna-yas: "Ṭṭalabeɣ ma tella kra n ṣṣadaqa i wudem n Ṛebbi." Bab uxxam-agi, mi imuqel lɣur-s, iwala-d iddem-d tabidunt n zzit qrib ad teččar. Inna-yas: "Awi-d akka tabidunt-nni ad s-d-kemmleɣ." Iwwi tabidunt-nni n zzit ɣer uxxam-is, ismar-itt, irra-yas-tt-id d tilemt. Umbeɛd amattar-nni neɣ aṭellab-nni ittɛeyyiḍ fell-as, inna-yas: "Agad Ṛebbi." Inna-yas: "Amek lammi fkiɣ-ak-d tabidunt qrib ad teččar d zzit, kečč terriḍ-iyi-tt-id d tilemt? Ma ur tebɣiḍ ara ad tṣeddqeḍ, uma yakan err-iyi-d tabidunt i wakken tella." Bab uxxam-nni irfed afus-is, yuta aṭellab-nni am acemma ɣer tayet-is. Inna-yas: "Kečč ay mezhur wudem-ik. Tzemreḍ ad teččareḍ tabidunt-ayi-nni-inek tikkelt nnaṭen." Akka ay atmaten, newweṭ ɣer taggara n tvidyut-ayi. Timlilit did-wen ɣef tvidyut i d-iteddun ɣef tseḍsayin nnaṭnin i mazal ur d-nenni ara. Ilikum kan did-neɣ, ur tettut ara les j'aime d les commentaires yelhan akked l'abonnement. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.